ATM-rangko tari pineke, mai card-na dakgiparangko tarie, public-ni vote-rangko ra·na joton ka·enga. Srangan agangen, aganode bang·a, ia card-ba, bisongni card-chi tangka okna man·ja. Name nibo an·chingni ATM card-mang, ia bisongni tarigipa card-ko. Iachi mamung salo tangka okna man·ja. Number 1. Number 2, an·chingoni Daluni sepangan Siligurina bus ge·sa dongaia. Walo ianga, pringon sokaia. Ia Siliguri-an West Bengal ong·jok. Aro Darjeeling-rang West Bengal ong·jok. Uano an Mamata Banerjee adita bilsina Chief Minister ong·e sason ka·engjok. Da·onaba ia me·chikmarangnaba, aro ia panterang kam man·gija donggiparangnaba 1000-koba ku·ja, 500-koba ku·ja. Na·simang sing·e nina skode, an·chingni manderangba re·angrongaba donga, uarangchiba kobor ra·ebo. Uni gimin uamang tol·e pena pisa vote-ko ra·na joton ka·enga. Aro party-ni gimin aganode, an·chingni ka·sabegipa jatni dilgipa, anga gisik ra·atenga, PA Sangma. Ia Trinamool Congress-o napaha. Adita jarangna ia Trinamool Congress-o bakrime kamko ka·aha. Unon maiko nikahana, ua Trinamool Congress-ni dilgiparang bang·en corruption-ko ka·ako nikna man·a. Aro ia party-chi mamung kamko dakna man·jawa ine nike, ua watgalsrange gital party-ko, jean NPP party-ko kulie donangaha, bikote donangaha, dakdilangaha. Aro ia party-na bilakna sikenga, ia party-na ideology aro principle namen nama, an·ching gita ja·man chakgipa jatrangko ripingna, ja·man chakgipa develop ong·kugijagipa biaprangko develop ka·na miksonge, aro an·ching gita chonchongipa jatrangko protect ka·na miksonge, ia party-ko bikote donangaha. Uni gimin ia namgipa party ong·a. Aro gital dake rikna, ia sorkari, batanggipa sorkari mamungko dakjajok. Meghalaya a·dokko gital party-ko nanga an·ching. Ia Trinamool Congress-ko bilakatna nanggen ineba group dake, Turaoba wenengana, aro an·chingoba wenengana. Na·simang simsak. Iano leader Mukul Sangma bilsi 8 Chief Minister ong·jok. Bia gital ong·ja, gitcham. Party gital ong·naba donga. Party-ba an·chingo gital, Bengaloni gitcham. Ia party-ni dilgipa ong·e, da·osa gital dakna, Meghalaya-ni ong·siako, A·chik a·songni ong·siako nikama. Bini somoio mai dongachim, an·ching gisik ra·enga, so·so jenge ong·a. Tomtome noko an·ching tusina man·ja, alamale business ka·gipade. Salanti, attamanti mobile-o threaten ka·ako man·a, tangka bi·ako man·a, indake dakgiparang donga. Silai gogrikaha, panterangba sijok. Panterang ka·anang, ia underground ka·anange police-rangba sijok. Baita sak police-ni jikgiparang randi dongenga da·o, an·ching ma·sia. Uni gimin ia indakgipa party-rangna simsakna nanggen, mikrakna nanggen. Ia bilsi 5-o an·ching tomtomaniko man·a, tomtome game rim·e cha·na man·aha, bading chiwale cha·na man·aha, aro business ka·na man·aha. Iarangan an·chingna namen namgipa chol ong·aha. Ia an·chingni mikkango dongenggipa, ka·sabegipa Chief Minister-ni sorkariko re·dilanichi, ia dakgipa cholrangko an·ching man·aha. Development-ni kamrang nangchongmotgiparang donga, chu·sokgijarang donga, anga niamni dilgiparang baksa bolko man·aha. Ia dakgipa bangki donggiparangko ka·nan, ia mikkangchi ia sorkariko ra·rikna krenge an·ching kam ka·tokna nanggen. Dalo ia sorkari, batanggimin sal somoio sorkarirang dakana bate, dambate aro gambate daka. Meghalaya gimikon development-rang ong·a, A·chik a·songoba ong·a, an·ching Daluba bang·en development-ko man·a. Aro an·ching Dalu area ia jolo donggipanade civil subdivision, ian bilongen namgipa, kangalrangna dakchakani ong·gen. Maina ia civil subdivision-o an·chingni derangna, an·chingni jonggipa nogiparangna caste certificate, character, birth certificate dakgiparangko dakna mikkangchi man·gen, iano ia full fledged function ka·jokode. Uni gimin ian mingsa dal·gipa an·chingna dakchakani. Aro bangki hospital-ni obostaba improve ong·jok. Da·ode X-ray machine mangmangna an·ching gipinchi angna nangja. Sonography machine-ba sokbae dongenga. Iarang nangchongmotgipa kangal guripna dakchakani general development ong·a. Dalo bang·a aganna sike somoi dongjani, aganode bang·a. Uni gimin ia Trinamool Congress-ni tol·ana, ropana an·ching bebera·nabe. Aro dinigipa BJP-ni giminba kan·dike aganatna sikenga. BJP center-o chalaenga. Skang ode center scheme dongode BJP-ni dilgiparang rama jalang aro ia FOCUS program-rangko chinga center sorkarionisa, BJP-ni scheme-sa ine agana, ong·ja mangsa loba. BJP ong·na skangba center scheme donga. Indiba BJP ong·na skang center scheme dongoba an·ching Dalu area-o bang·e man·jachim. Angan changbridi MLA ong·jok. Congress-ni somoioba donga. Chinga bang·a scheme-rangko wata. Centre-oniko mitamko man·pa, mitamko man·paja. Indiba ia somoiode, ia an·chingni Chief Minister-ni aro an·chingni MP Agathani dakchakachi bang·a central scheme-rangko an·ching man·baaha. Unigimin ia sorkari namen dakenga, aro an·chingni mikkango donggipa, an·chingni ka·sabegipa Chief Minister kakketo dangdike on·enga a·songna jatna, aro chinga ka·dongenga, ia re·baenggipa 27 tariko MLA-na vote punaion, Khasia Jaintia Hills-oba bang·en NPP MLA-rangko man·na ka·dongsoenga, aro an·ching A·chik a·songba bang·bata, mijalna bate bang·bata NPP-rangko man·na ka·dongsoenga. Unigimin an·chingba Dalu area-oba hai ku·monge krenge kam ka·na NPP party-ko bilakatna, jedakode angna na·simang vote on·anichi anga chegenchim ong·ode, an·chingni mikkango dongenggipa Chief Minister-ni jakrangko, bilrangko bilakatgen, party-na bilakani ong·gen, aro sorkari riktaina ong·gen, da·o gita nama development-rangko mikkangchiba ua dakanggen ine ka·dongna man·a. Unigimin anga mol·molenga hai ku·mongna, aro BJP-ni giminba an·ching dake nikenga. Mija batanggimin sal somoi bang·kuja. Uno merong quintal 1-ni dam, quintal ong·ja, adha quintal-ni dam 800-rang man·a. Da·ode 1400-1500 bajalrango palenga. Ian BJP-ni policy-de ian. Aro skango bisongo matnanga diesel-ni, petrol-ni damrangko agan-agane da·o bisong sorkari centre-o rike aro batesa changgni gadangni gadang gita batangengjok. Ia BJP sorkariba titi ong·jajok. Indiba centre-o sorkari bilakgipa dongjani gimin, opposition dongjani giminsa iamang da·alo an·tangni namnika gita je policy-koba dakna man·enga. Unigimin an·ching indakgipa party-rangnaba mikrakna nanggen. Haida centre-oba BJP, state-oba BJP dakode an·chingni nangnikgijani against-o, an·chingni manderangni against-oba haida niamrangko dakdranaba donga. Dakdrain dakdrajok. Da·o chanchiatode, bang·en aganode salgimikba chotsanjok BJP. GST-ko ma·si na·song. GST jensalo bostu breon an·ching direct tax gamna nanga. Skangde an·chingde Sixth Schedule pangchake tribe-rangde tax gamna nangjachim. Debe jokjajok da·ode. Hajongba, Kochba, Garoba, gimikan jokjajok. Kana koramangba jokjajok. Direct bostu breon gamna nangia. Indakgiparangkoba review ka·gen ina, bisong ka·ja. Cha·amangnikon 5 percent-na bate bisong an·chingni maiko katenga. Bostu aro gipin rod cement-niko dakarang cha·a, 18, 20-rang cha·a. Indakgipa sorkari, ia BJP sorkariba. Uni gimin namen mikrakna nanggen, simsakna nanggen. Manderangni chu botolsana, tangka 1000, 2000-na chu chu daktokonga BJP-ra. Iako an·ching namen simsakna nanggen, an·chingni ripengrangko ma·sina aro agani ra·na nanggen. Da·alo bang·e agano, bang·e anga BJP-ni kattako aganode salgimikba matchotjawa. Unigimin anga mol·molenga, an·chingni Chief Minister, an·chingni ka·sabegipa Chief Minister name, kakket aro bebeo bia dilenga. Uni somoio an·ching Daluba, A·chik a·songoba, Meghalaya bang·en development-rangko man·jok. Aro chinga ka·dongenga, sorkari NPP pil·ode, bian Chief Minister ong·gen, aro nambatgipa, bang·bata development-rangko an·ching man·gen ine anga ka·dongenga. Uni gimin anga ianona tom·bagipa pilak angni ma·gipa pagipa jong ada no abirangko, mongsongbate chadamberangko anga mol·molgen, hai cholsan ku·mongna aro re·baenggipa 27 tariko na·simangni gamchatgipa vote-ko polling station-o re·bae, kitapni noksao sikdepe vote on·e angko cheatbo, jedakode an·chingna, an·chingni mikkango dongenggipa an·chingni Chief Minister-na dakchakani aro bilakdapatani ong·gen. Anga ia kattarangko agane, na·simang sakantiko mitele, an·chingna nambegipa cholko on·gipa Nokgipa Isolko mitele, angni agananiko ianon bon·ata, mitela. Jai. Ripengrang, ia election-ni somoio public-rang namgipa dilgipako basena, bilakgipa sorkariko rikna, sorkari baksa ku·mongna aro namnamgipa development-rangko ra·bana miksonge an·ching election-rango vote-rangko on·enga. Unigimin da·alo ia re·baenggipa election-o badia party baksa ku·monge, badia party-na an·ching vote-rangko on·e, ia pilak an·chingni miksonganirangko an·ching chu·sokatna man·gen. Iarangko chanchie na·simang sakantian vote-rangko on·na nanggen. Da·alo Meghalayani politics-ko na·simang gimik area-rangchi niatbo. Khasi Hills, Jaintia Hills, Garo Hills region-ni politics-ko na·simang niatbo. Ia re·anggipa bilsi bongani gisepo politics namen dingtangaha. 2018 bilsio Congress Party mongsonggipa opposition ong·achim. Sak 21 MLA dongachim Congress Party-o. Indiba ia bilsi bongani gisepo da·alo Congress saksaba MLA dongjaha. Congress Party-oni bang·a member-rang aro MLA-rang kattokeming da·alo dingtang dingtang party-rangchi, saba TMC-chi, saba NPP-ona, saba BJP-na, indake dingtang dingtang party-rangchi katjok. TMC-chi anggipa MLA-rangni gisepoba, TMC-o a·bachengo sak 12 MLA-rang napachim. Da·ode sak 12-oni sak snisan dongaijok TMC-o, ia current existing MLA-rangni gisepo. Unigimin opposition-ba bak gnini jamano aro bak gittam ong·taijok, bak gittam jamano aro bak bri ong·taiaha. Uni ortode opposition-a namen bilgriangaha. Aro namen niata ong·ode Meghalaya state-o da·alo bilakgipa opposition dongjaenga. Aro iarangko nikate, ia pilakko observe ka·e, Meghalayao da·alo ia election-o kam ka·enggipa worker-rang, dingtang dingtang leader-rang, MLA-rang, an·chingde TMC, Congress Party, BJP aro ia dingtang dingtang chonchongipa party-na kam ka·e, vote ka·e, orto dongjawa ine pilakan nikatenga. Uni giminsa ia re·anggipa jadokni gisepo dingtang dingtang MLA-rang, leader-rang, daily basis-o salantian na·simang songbadrango poraienggen. NPP party-o napengjok, NPP-o pat napenga. Maina pilakan ka·dongsoenga. Ianpakba NPP-ni government ong·taigen. Unigimin da·alo namen manderang kusi ong·enga. Namen da·alo manderang support ka·enga. Aro anga an·tangba namen ka·dongsoenga. Ia re·baenggipa election-ni result-ni salo NPP government-ko babaran mangmangsa chinga form ka·jawa, indiba chu·gimik majority-ko man·e, 100% majority-ko man·e chinga sorkariko ianpakde rikna man·gen. Namen chinga ka·dongsoenga. Minggipinara, ia re·anggipa bilsi bongani gisepo na·simang area-oba aro gipin ia Dalu area-oba aro Garo Hills-ni dingtang dingtang area-rangko na·simang kamrangko na·simang nikenggnok. Da·alo Tura town, angni constituency, South Tura. Na·simangan gisep gisepo re·anggen Turachiba. Da·alo Turani dingtanganiko na·simang mikrontangchi nikenga. Namen develop ong·aha. Matchotkujaenga, kamrang bakkuenga. Indiba je kamrangko re·anggipa somairango chu·sokatna man·jahachim, indakgipa kamrangko ia re·anggipa bilsi bongani gisepo chinga dake mesokna man·aha. Aro ia Turasan ong·jani, ba Garo Hills-san ong·ja, indiba Meghalaya state gimikchin, je constituency-chiba angbo, manderang da·alo kusi ong·enga. Dingtang dingtang PMGSY ramarang ong·jamaina, dingtang dingtang State Department-ni ramarang ong·jamaina, Jal Jeevan Mission-ni through ringani chirangko, chingni project-rangko, pipe-rangko, tengkirangko rikasan ong·ja. Dingtang dingtang hospital-rangko, gital subdivision-rangko, gital block-rangko, gital an·chingni PWD subdivision, uandake dingtang dingtang skul nokrangko rike on·jok, gital colleges-rangko sanction ka·jok, dingtang building-rangko chinga rike on·aha, indake bang·a development-ko chinga Meghalaya state gimikna chinga name suale on·aha. Maina gimikkode chinga biap damsaosa on·na man·ja. Gimik area-na chinga suale on·na nanga. Dalu na·simangni MLA-ni nakple gisik nange kam ka·achi dakple Dalu area-ni manderang namgnirangko man·baha. Mijamaba an·chingni flood-ni somoio bang·a an·chingni dolongrangko man·pakangaha. Bini gisik nange kam ka·ani a·sel, na·simangni MLA-ni changni chang angni office-chi re·bae angko grongeming awang ia dolongkode permanent dake riksrangbojok. Temporary, temporary rikeming iade baija, ine bini changni chang re·bae angko pressure ka·ani gimin da·alo Daluni main main dolongrangko, je area-rangon skango bolchi rikachim, dolongrangko da·alo crore 35 tangka paisarangko sanction ka·ateming, Dalu mangmangnan chinga crore 35-ni da·alo dolongrangko, permanent dolongrangko chinga da·alo rikna a·bachengaha. Ramram ong·ja. Changsaon jadokni gisepon iako chinga sanction ka·jok, kamrangko a·bachengjok. Civil subdivision-ko man·baha. Ramram ong·ja. Manderangde haida civil subdivision-an mai, mai sijenggen, indiba district-ni ka·maode ian civil subdivision ong·a. Dingtang dingtang office-rang, dingtang dingtang public service-rangko da·alo na·song Turachi re·ange, na·song lekkarangko, application-rangko apply ka·na nangjawa. Bang·bata kamrangko da·ode civil subdivision dongani gimin, Daluon man·aigendok. Bilongen dal·gipa development. Ma·sigipa manderangde, jerangan iani gamchataniko uia, jerangan iana nakple dake krengeming demand ka·jok. Ia dakgipa development-ko da·alo, Dalu area-o, na·simangni MLA-ni kam ka·ani a·sel, da·alo na·simang iko man·baha. Biko mitelna kraa. Anga iko da·sio aganengachim manderangna. Je dake kam ka·oba manderangde maming saloba 100 percent-de miteljawa. Ian politics. P A Sangmako, P A Sangma sagikoba manderang matnangaia. Chingade sawamo. Unigimin politics-ode dakgipa dongtelaia. Aro darangba perfect ong·ja, angakon aganenga. Pangnan, darangba perfect ong·ja. Darangba 100 percent-de, exam-o seoba 100 percent mark-ko man·nade neng·a. Unigimin, haida banoba banoba mistake-rang dongenggen. Indiba political leadership-o, dilgipao, namgipa gunrang dongama dongja iako an·ching basena nanga. Kamchi an·ching mandeko bini performance-ko an·ching check ka·ode, kamkoba ka·jok. Indiba plak kamrangko chu·sokatna man·jaha. Maina gimikde, bilsi 5-ni gisepode man·ja. Mandesa. Banobade banobade fail-ba ong·aia. Indiba mandeni gunko an·ching nina nanga. Dilgipani gunrangko an·ching nina nanga. Jatna a·songna ka·sani dongama dongja. Plak kam ka·anirango bia jatko aro a·songko aro public-ko mikkango done kam ka·ama ka·jaenga. Ka·sani dongama dongja. Kakket ong·e public-na kam ka·ani gisik dongama dongja. Indakgipa gunrangko an·ching sandina nanggen. Nokgipa Isolna kengipa mande ong·ama ong·ja. Ia dakgipa gunrang gnanggipa leader aro mandeko an·ching nanga. Da·alo ia government bang·a development-ni kamrangko chinga re·anggipa bilsi 5-ni gisepo plak area-na chinga chingni man·na dipet chinga dake on·aha. Indiba bang·a kamrang dongkuenga. Na·simangni memorandum-ko anga poraengachim. Sub center-ni demand donga. Ia ramani demand donga. Aro skul building-na gital building-ko na·simang am·enga. Ia dakgipa kamrangko chinga bang·bata area-o chinga da·alo ka·sin ka·sin chinga chu·sokatenga. Civil subdivision-naba bang·a area-ni manderang demand ka·achim. On·na man·ja. Maina gimikchi civil subdivision on·jokode kamko chinga man·chakjawa. Office-rangko chalainaba neng·a. Aro geographical location-ko nigrikesa chingaba civil subdivision-ko nangama nangja ia gimikko chinga nigrikesa on·na nanga. Unigimin civil subdivision-ni demand-de bang·a biaprangan ka·achim, indiba chinga ua gipin biaprango on·gija da·alo ia na·simangni Dalu area-o chinga iko on·aha. Ua apsan dake gipin biaprangoba, se gipin biaprango chinga civil subdivision-ko on·na man·jajok. Maina apsan somoiode gimiknade civil subdivision-ko on·na man·ja. Tangka paisarangkoba chinga nina nanga. Pressure ka·ani gimin chinga election-na mangmang ku·chakdame donode ong·jawa. Chu·sokatna nanggen kamko. Unigimin civil subdivision-ko on·na man·jaode, banoba hospital-ko, banoba maiba school-ko, banoba maiba ramako, banoba dolongko, indake chinga gimik area-ko nie, nangani kri, demand-ni kri, tangka paisani kri chinga balance ka·e chinga da·alo development-ko on·a. Pilak area-na. Maina anga da·alo Chief Minister ong·e angade Garo Hills mangmangsan ong·ja. Meghalaya state gimikko anga nirokna nanga. Khasi Hills, Jaintia Hills, Garo Hills region gimikni demand donga. Unigimin pilak kamrangko chinga re·anggipa bilsi 5-ni gisepo chu·sokatna man·jaha. Indiba kragitan, da·alo Dalu area-na chinga development-rangko on·jok, unigimin mikkangchi, na·simangni ka·saachi, na·simangni vote-rangko on·achi, Nokgipa Isolni patiachi, chinga ia sorkariko riktaina, chinga aro changsa cholko man·taia ong·ode, ia pilak na·simangni demand-rangko anga personally nieming anga chu·sokatgen ine ia somoini bako anga aganna kusi ong·a. Benang da·alo opposition-ni manderang re·bae dingtang dingtang kattarangko agangen. Tol·e election-na mangmang ku·chakdameming, na·simangna dal·dalgipa scheme-rangko ku·chakgen. Agane donanggen. Anga mijao Bengal area chakachim. Plain belt Muslim area-rang chakachim. Ia Muslim area-o manderang angchi sing·achim. Sir, ia WE card-ara mai? Una aganjok, ia WE card-de mai? Baki paki card ine agana bisongde. An·chingni plain belt-ni Muslim manderangan ia WE card-ko baki aro paki card ine agana bisong. Uni ortode mamingna choligijapa card-na. So·e galengjok bisongde uchi. Una anga sing·jok, achha uara maidake register ka·a? Aganjok sir, mamingba dongja, kali bimingkosa ra·aia. Tangka paisako bisong on·na miksonga ong·ode, kom se kom bank account-kode ra·na nangachimba, bank account-koba sing·ja. Bano election ja·mano chingko sandiming da·oba tangkarangko chipatgen? Bank account mangmangkode ra·na nangaba. To bank account-koba ra·ja, kali biming mangmangko seaia. Tode maidake tangka sokatgen? Una plain belt-ni Muslim-rangde gimikan so·e galtokengjok WE card-kode, cholijawa ine. Ong·bebea ripengrang, cholijawa iade. Chinga da·alo Focus aro Focus Plus-ko chinga da·alo public-na suale on·enga. Chinga uia. Iade ramram ong·ja. Detail-o gimikni information-ko collect ka·na nanga, chimongna nanga. Mandeni identity card-ko nanga, bank account detail-ko nanga, IFSC code-ko nanga. Aro IFSC code-oba manderangde 0-koba setaia, banobade O setaia, O ong·ama 0 ong·ama, uba ma·sijaenga manderangde. Indakgipa chonchongipa mistake-rang dongaia. Iarangko dakna nanga, longe neng·a. Chinga dakman·jok. Bilsi 2 chiniko collect ka·ani ja·manba chinga 3,00,000 nokdangrangnasan chinga on·na man·kuenga. 3,00,000. Da·o 4,50,000 nokdangrang total donga. Unigimin chingaba 1,50,000-rangnade da·o on·na man·kujaenga. Dalu area-oba bang·a manderangan man·jokde. 5,000 batteba nokdangrang da·alo ia scheme-ko man·aha. 5,000 bate. Aro ia scheme-ko jerangan man·kujachim, man·gen. Indiba ia scheme-de individual scheme ong·jane. Chingni Focus Plus-ni scheme-de nokdangni scheme-sa. Unigimin nokdang hisape, nokdang ge·antinan chinga, mande saksana chinga, nokdang ge·anti uniko chinga on·gen. Unigimin ia MGNREGS card-ming ba job card-ming apsanaia. Unigiminsa chingara job card-ko am·enga, job card detail-ko on·na nanggen, bank account-ko on·na nanggen, IFSC code-ko on·na nanggen, aro na·simangni EPIC card-ko, identity card-ko. Indake chinga ia gimikko man·e da·alo 5,000 beneficiary-rang Dalu area-o man·jok. Bakirang jerangan man·kuja, iarangko chinga gimikkon election ja·mano chinga dakgen. Aro ia Focus aro Focus Plus-ni scheme-de bilsi antian chinga on·gen. 5,000-ko na·simangni group-ni account-o, aro 5,000-ko na·simangni personal account-o chipatgen chinga. Unigimin bilsi antian nokdang ge·antinan chinga 10,000-ko tangka paisarangko on·gen. Indiba anga ia cholko ra·eba anga indake mol·molnaba sikenga, da·alo bang·a manderangan Focus Plus-ni t-shirt-koba ganenga. Namen kusi ong·a. Da·alo ia tangka paisarangkoba na·simangba simsake jakkalbone. Anga ma·sia na·simang tangka paisarangko nanga. Personal level lama nanga. Indiba da·alo ia tangka pesarangko chingni miksongania chinga bilsi antian group-rangna chinga 5000, 5000, 5000 dake chinga. Na·simangni group-o sak 20 dongode, chanchibo na·simang bilsio lak 1 matgen. Ia lak 1-ko na·simang bilsi antian matna ong·ode, bilsi 10-ni gisepo baita ong·jok? Lak 10 tangka ong·jok. Ia lak 10 tangka pesarangko na·simang name chimongeming namgipa kamna, na·simangni group-ni maiba namgnina, maiba namgipa economic activity-rangna, maiba me·su samjakrangko ge·na, maiba ia nakni acharrangko, juice-rangko tarina, machine-rangko brena, ia dakgipa chonchongipa kamrangko na·simang ia tangka pesarangchi dakna matgen. Aro ia tangkarangko bikoteming, jakkaleming, da·oba chipatbo. Bank dake jakkalbo na·simangni ia tangkako. Indin jakkalnabe. Aro iako an·chingni pilak manderang, songadamo donggipa pilak manderang, ia bilsi 5-ni gisepo ba bilsi 10-ni gisepo iako an·ching gimikchi gipatna man·ode, gimik group-rangna name an·ching on·na man·ode, gimik group-rang iako name jakkalode, baita an·ching dingtanganiko an·ching nikna man·gen. Ia miksonganio da·alo chinga kamrangko ka·enga. Unigimin bilsi antian chinga FOCUS aro FOCUS Plus-ko on·gen. Aro ide FOCUS, FOCUS Plus-san ong·ja. Self help group an·chingni NRLM-ni through, dingtang dingtang CIF fund-ko on·enga chinga. VO fund-rangko on·enga. An·chingni dingtang dingtang mission mode program-ni through, wak bi·sarangko chinga sualenga. Piggery Mission donga. Dairy Mission donga. Ginger Mission. Indake dingtang dingtang mission mode ia gimikko man·gope, producer group-rangko tarieming, self help group-rangko tarieming, ia dingtang dingtang scheme-rangni through chinga dakchakani on·na ong·ode, na·simang da·alo niksamsoeming chanchina man·gen, maidakgipa dingtanganiko an·ching bilsi 5, bilsi 10 ja·mano an·ching nikna man·gen. Diba an·ching name kakket ong·e an·ching kam ka·na nanggen. Aro an·chingni kakket ong·e kam ka·an baksa, an·ching ku·monganiko nanggen. Maina ku·monga gri, an·ching mamung kamko ka·na man·jawa. Ku·mongachisa an·ching da·alo namgipa, bilakgipa sorkariko an·ching nikna man·gen. Ku·mongachisa an·ching da·alo Garo Hills-ko an·ching dingtangatna man·gen. Ku·mongachisa an·ching da·alo Meghalaya State-ko an·ching dingtangatna man·gen. Chinga Meghalaya State-ko da·alo India-ni dingtang dingtang state-rangni gisepo nambatranggipa state-rangoni ge·sa state dakatna sikenga. Ia miksonganio da·alo NPP sorkari, ia miksonganio na·simangni Chief Minister, na·simangni depante, na·simangni jonggipa da·alo kam ka·enga. Diba ia kam ka·anio anga na·simangni ku·monganiko aro dakchakaniko nanga. Maina public support gri, ia pilak kamrangko chinga mamung saloba chu·sokatna man·jawa. Unigimin ripengrang, anga bang·e somaiko ra·jawaha. Anga bebe ra·a, na·simang sakantian ia re·baenggipa election-ni gamchataniko na·simang uia. Hai an·ching ku·mongna, dingtang dingtang political party-rang, jerangan da·alo namen bilgri ong·jok. Dingtang dingtang leader-rang kattokengaha party-rangoni. Ia dakgipa dolrangna, party-rangna vote on·e orto dongja. Haida election-na mangmang bisong re·baeming da·alo gongsa gonggni bisong tangka paisarangko on·atnaba donga. Me·dik samdikrangko bisong sualnaba donga. Dingtang dingtang jersey-rangko sualnaba donga. Diba iade gimaigen. Diba an·chingni namgipa miksonganio an·ching kam ka·ode, jatko a·songko an·ching tangdoatna, an·chingni Garo Hills-ko Meghalaya State-ko dingtangatna an·ching miksonge kam ka·ode an·ching namgipa chanchianio an·ching kam ka·na nanggen. An·ching ku·mongna nanggen. Aro ia re·baenggipa election-o anga changsataie na·simang sakantiko anga mol·molna sikenga, hai an·ching ku·mongna. Aro ia re·baenggipa 27 tariko na·simangni candidate aro na·simangni sitting MLA Pa Brening A Sangmana kitapni noksao an·ching button-rangko sikdepe an·ching vote-rangko on·na aro biko cheatna, ani na·simang sakantiko mol·mole, na·simang sakanti baksa ku·monge ia angni agananiko anga ianon dontongna kusi ong·a. Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song Meghalaya State aro NPP party tangbangchina. Pilakkon mitela.